O insannar, angılar borunun sesini tanıyêrlar. Bir kompüteri kullanmaa deyni lääzım biläsin onun şifresini, parolünü. Şifrenin yardımınnan açabilecän, kullanabilecän hem kabledecän sana lääzımnı bilgileri. Hep bölä durum var ruh işlerindä dä. Allahı metinnemäk o bir parola gibi ruh işlerindä. Ayoz Yazı çaarêr bizi buna. Metedin Allahı. Mutlu o insannar, angıları borunun sesini tanıyêrlar, onnar senin üzünün şafkında gezerlär. 88-inci psalma, 16-ncı er. Metinnik açêr kapuyu, angısı aşırı Allah yaşamamıza girer hem işleer bizim üreemizdä. Metinnik bizi Allaha yaklaştırêr hem Ona yol açêr, ki karışsın, diiştirsin yaşamamızı. İuda adın bir maanası var. Metinnenmiş olsun Allah. Da İzrailin 12 oolların arasından İudanın senselesi ayırıldı ilk olsun. O senseledän Allah ayırardı İzrailä padişahları. Vakıdın biri, açan İudanın duşmannarı ona karşı çıktı, İosafat, onnarın padişahı, yolladı ilkin çalgıcıları, ki metetsinnär Allahı, da sade ondan sora yolladı askerleri. Beki sana bu yaptık fasıl görünecek. O kadar ki, bölä strategiya getirdi şaşılacek taramaya cenktä. Bibliya deer, o vakıt, açan başlamış onnar metetmää Allahı, Allah kaldırmış annaşmamazlık amonitännarın hem movitännarın arasında, angıları İudeyaya cenklän gelmişlär. Da başlamışlar onnar kavgayı aralarında. Öldürmüşlär biri-birini. İudeylär baktıynan üüsekliktän aşaa dooru, görmüşlär, ani bütünnä duşman halkları ölü. Allahı metinnemäk gösterer, ani biz inanêrız Allahın kuvedinä hem Ona, ki O her kerä bizimnän. Apostol Pavel kiyadında çıfıtlara deer, ki getirelim metinnik kurbanını hep bir. Bundan annêêrız, ani Allahı lääzım metedelim her kerä, diil sadece o zaman, açan ii halda bulunêrız. Metinnik var nasıl ilaçlasın seni hem kaldırsın o kahırlı ükü, angısı seni erä bastırêr. Denäyin. Kullanın metinniyi nicä bir parolayı yaşamanızda. Allahı metinnemäk halizdän yardımnêêr.